Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziyanın akademiyi Todor Zanet. Zaman hayır olsun sizä, Todor. Hayır olsun. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da Kişinöv kasabasından geldiniz büün Gagauziyaya katılmaa Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun siz dä. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, her yıl protoiereyin Mihail Çakirin duuma günündä, angısı çevirdi Evangeliyi gagauz dilinä, aprelin 27-sindä Gagauziyada geniştän bakılêr ana dilimiz gagauz yazısının hem dilin yortusu. İlk sıra gagauz yazısı kabledildi Moldovanın Sovet Soţialist Respublikasının Üüsek Naasaatınnan 1957-nci yılda, iyülün 30-unda. Kaldı bir aydan biraz taa az da bu üzerä avtonomiyada çekettilär hazırlanmaklar okullarda, uşak başçalarında. Her yıl bu yortuya karşı gagauz yazıcıları buluşêrlar üürenicilärlän, üüredicilärlän, geçirerlär master-klasları, açık dersleri. Ne soy programayı hazırlêêr ana dilimiz yortusu için Gagauziyanın akademiyi Todor Zanet? Buyurunuz. Saa olun. Programa büük, ama ilktän isteerim sölemää, ani bän sayêrım, ani bu yortuyu Mihail Çakirin duuma gününä geçirmäk, bu büük bir yannışlık oldu. Lääzımdı bakalım ana dilini orak ayın 30-unda, nicä kabledildi ilk ofiţial alfabet, onnan da biz yazardık. Te Çakir yazmış latiniţaylan da, kirilliţaylan da, Moşkov yazdı kirilliţaylan, kimi lafları latiniţaylan. Ama gagauz dili için temel ofiţial olarak koyuldu 57-nci yılda. Bän sayêrım, ani bu yortuyu lääzımdı bakmaa ayırı, yazın. Zerä hepsi bakêr, islää, büük sevinmeliklän bakêr ana dili hem yazısı yortusuna, ama unudêrız Mihail Çakiri. Bizim apostolumuzu, bizim gagauz dilinin temel direeni, bizim gagauzluun herbir işini. Onun için bölä, benim programam pek sıkışık. Söleyecäm ölä, taa ilerdän söledim insannara, kim isteer, ani geleyim, buluşayım üürenicilärlän. Bir ay, iki ay ileri arêêr, o telefon, yapêrız programayı, kendi işlerim dä var. Tekrar sizä büün geläkän, taa doorusu, avşam aradılar bir küüdän, yalvardılar, yakışarsa Paskellä aftası ya da 27-si için karşı geleyim. Bän dedim, bän gelemeerim, programa dolu. İsteerseniz gelän aftaya da sizä gelecäm, ani aradılar da belli oldu. Gelän aftaya bir gün dä gidecäm uşaklarlan buluşmaa, annatmaa, lafetmää gagauz dili için. Gidecäm erdä pek gözäl gagauzça var, o üzerä pek sevinmeliklän gidecäm. Hepsi olarsa islää, sora annadacez, nicä geçti. Yortu için bir iş hazırlêêrım, ne kadar taa derindän annatmaa Mihail Çakir. Gazetada da, uroklarda da, hererdä. Çünkü bizim ana dili hem literatura, gagauz dili hem literatura kiyatlarında var, hepsi var. Ama az. Bän sayêrım, ani bu ay lääzım bütün ay annadılsın Mihail Çakir. Diil sade Evangeliyedän parça var, ama okusunuz, ölä gözäl gagauzça, ölä şıralı gagauzça. Bän sora görmedim. Sora görmedim. Lääzım annatmaa Evangeliya için, onun duaları, çevirdi duaları. Mamu te 93 içindä, geçennerdä genä Göktä Babamızı okudu, Çakirin çevirdii laf-lafa. Lääzım annatmaa onun yazdıı istoriyayı, gagauz, Basarabya gagauzların istoriyası. Sora çoyu diişirdi noktaları, urguları, ama onun yazdıı temel. Bunu lääzım annatmaa. Annatmaa, ne yaptı bu adam gagauz dili için. Çakir bakardı diil sade gagauzlara, tatarlara da, o zaman çok tatar da vardı. Te bunu lääzım annatmaa, bizim uşaklar bilsin, angı temeldä durêr bizim ana dilimiz hem yazımız, hem kim gagauz dilinin merkez direi. Burada lääzım çizgilemää, ani Mihail Çakirin rametli duaları okunêrlar diil sade Gagauziyanın hem dä Moldovanın, söleyecez, kliselerindä, ama yabancı devletlerdä dä okunêr duaları, angıların insan kableder, söleyecäm, ani yakışıklı, uygun, çevirili, şıralı bizim ana dilimizä. Pek dooru, zerä Çakir bir din adamı olarak, bilersiniz mi, herbir dindä dualar bir ritmaylan sölener. Bir ritmaylan, sesini asırsınız. O çevirerkän tutmuş o ritmi. Onun için dä insan kableder. Herliim orada bir şey yannışlık olaydı, insan kabletmeyeceydi. Sän dalêrsın duaya, da sän düşünmeersin o duayı, düşünersin, ani ne geler sana energiya. Ya da çat onun arasında bir şey kırıntı. Uyanêrsın da, aa, diil dooru, kabletmeersin. Bölä. Pek islää, ani yayıldı, okusunnar. Şükür Allaha. Çok yılların süresindä çalışêrsınız ki gagauz dilimiz ilerlesin, zenginnesin hem dä korunsun. Bir laflan, kaybelmesin, ama kaavileşsin. Sizin bakışınıza görä, büünkü günnär ne uurda bulunêr bizim ana dilimiz? Şindi Gagauziya Üüredicilik Upravleniyası yaptı bir konkurs, osa yapêr mı konkurs, bilmeerim. Birkaç şkoladan beni aradılar, uşaklar gagauz dili için yazêrlar. Türlü-türlü konular almışlar. Onnara da söledim, sizä dä söleyim, ani gagauz dili kurtulsun deyni, kurtulsun, zerä battı gagauz dili, diil sade ayledä lääzım. Yukarıdan aşaa dooru. Sıra geldi yukarıdan aşaa. İlkin lääzım olsun avtonomiyanın başında olannar, hem başkan, hem yardımcıları, hem ispolkom, hem halk topluşun deputatları bilsinnär gagauzça. Bu bir. İkinci, bän sayêrım, ani te şindi geçti, açan ispolkomu kurardılar, onnar kurdular bir komisiya, biler mi onnar gagauzça. Da o komisiyaya girän üç kişi karar aldılar, ani onnar bilermişlär. Da hepsinä verdilär bilgi, ani bilerlär. Te bu insannar, o üç kişiyi lääzım kırlatmaa. Da başka kabletmemää komisiyaya, onnar bilmeerim ne için sattılar kendilerini, sattılar gagauz dilini. Bän bilerim, zor. Ama diil lääzımdı vermää gagauz dili belgesi, ani o insan biler gagauzça, açan o bilmeer. Bu var. Bu dooru. Üçüncü, şindi bakêrım, genä eni bir komisiya mı, eski komisiya mı, genä kimeysä yapêr test. Bän bilerim o adamı, ani gagauzçası yok, ona verdilär, ani o biler gagauzça. Buradan, o el alttan, te bu uymamasızlık olmasın deyni, lääzım te onnarı, kim gagauz dilini sattı, kim gagauz dilindän kendinä para yapêr, ayırmaa da ozaman koymaa orayı pak insanı, belki başka diişecek. Ama kuvedä hepsi gelän biler, ani, aa, komisiyada bizim adamnarımız, geçtik da sora da, у нас три официальных языка, geçer rusçaya da bitti. Bu diil dooru. Herdä lääzım olsun ilkin gagauzça, ilkin gagauzça. Sora rusça olsun, moldovanca, bulgarca olsun, ne olmasın. Anlatabilir miyim? Problema burada. Aa, biz, deer, hepsi döner, aylelerdä lafetmeer, istämeer lafetmää. Problema orada diil. Problema burada. Açan aşırı ayledä göreceklär, ani politika mı, işä mi, yukarı çıkmaa deyni, sana lääzım gagauz dili, sän üürenecän. Göreceklär, uşaklar da görecek. Açan görer, aa, bizä eter rus dili, bir şey yapamayacez. Ne demäk sattılar dili? Ne demäk verdilär sertifikat insannara, ani bilin, te şindi bän şindi fransuzça hiç bilmeerim. Siz kimin için nasıl söleersiniz şindi? Bän söleerim o komisiya, ani üç kişi, isteerseniz laflarını da var nicä söleyim. Diil üç, orada taa zeedä idi. Orada üç. Üç, bän baktım. Laflarını da var nicä söleyim, isteerseniz. Ama şindi bän bilmeerim fransuzça. Bilmeerim. Gidecäm, bana vereceklär bilgi, zerä bän pek gözelim, kara gözüm, maavi gözlüyüm. Bölä olmêêr. Onun için dä kalanı çekiler. Bän sayêrım, ani orada hep koyêrlar o insannarı, kim sattı gagauz dilini, hem sattı. Buradan da hepsi biter. Hiç. Biz sizinnän 1000 kerä lafedelim gagauzça, bu insannar almak diil. Onnara görä, aa, gagauz dili, geçecez. Da ileri. Onun için bölä. Çoyu verdilär gagauz dilini. Çünkü biz dä oraya gittik, çıkardık diil bir sıra bu toplantıları. Çünkü kandidatlar için, kim siz söleersiniz şindi, bilerlär gagauz dilini. Bän demeerim, ani hepsi bilmeer. Bän söleerim, ani bir dä olsa, ani bilmeer, bir dä olsa. Herliim ona verdiysäydin sertifikatı, bu komisiyayı lääzım daatmaa. Bän var nicä birkaç ad sizä söleyim, ama istämeerim şindi sölemää. İnsan işleer 8 yıl başta, hem başta diil, ispolkomda, gagauzça bilmeer, gagauzçadan haz etmeer. Bakêrım, geldi halk topluşuna, elindä bilgi var, gagauzça laf demäz. Olêr mı bölä? Olmêêr. Onun için gagauz dilini lääzım yukardan aşaa söleyelim. Ozaman ayledä dä göreceklär, ani bu uşaklara yaşamaa deyni lääzım gagauz dili. Da ozaman diişmeklär başlayacek. Başka türlü hepsi boş laflar, lüzgera. Siz açıkladınız kendi fikirinizi. Bu benim bakışım. Bu Can Dalgasında programada yayına çıktı 200-dän zeedä sizin avtor programalarınız. 20-dän zeedä türkülerin, tekstlerin avtoruysunuz. Tiparladınız 1000-dän zeedä statyaları gazetalarda hem dä jurnallarda. Büünkü günnär çalışêrsınız mı bu uurda? Diil ani çalışêrım, ama hergün işleerim. Bilersiniz, bän sizä söleyecäm. Te masamızda Ana Sözü. Ana Sözün var saytı, var Facebooku, var Twitteri. Şindi siz alarsaydınız örnek, hepsi rus dilindä, nu, şindi gazeta yok bizdä, hepsi saytlar deyecez, bir sürü sayt var. Onnar biri-birindän alêrlar, birisi yazêr bir haber, da onnar alêr biri-birindän dä koyêr sansın onunmuş da bir dä bildirer te bu sayt. Onnara pek kolay. Bizä zor. Biz lääzım herbir haberi verelim gagauzça. Onun için hergün iş, hergün ter, hergün aaramak eni lafları, lafların dooru kullanmasını. Bän sizä söleyecäm ki biz, açan Türkiyemizdä oldu büük bu zarar, bu er tepremesi, bu bela. Hepsi yardım etti. Hepsi kalktı yardıma. Ana Sözü dä bir şey verdi. Biz topladık. Benim yanımda Çadırdan getirdilär generatorları. Biz bunnar için yazdık. İspolkom açtı o esabı. Biz yazdık, ani Gagauziya Başkanının emrindän açıldı. Ne yapıldı, yazdık. Sora Türkiyedä, siz bilersiniz, bän Avraziya Yazarlar Birlii azasıyım. Bizim var bir jurnalımız, Kardaş Kalemnär. Şindi yolladılar, çıkmış bir sayı maasuz bu deprem için bütün Türk dünnäsindän. Kimsä yazmış peet, kimsä yazmış annatmak bu büük bela için. Bän yazamadım ne peet, ne annatmak, pek sancıydı. Ama onnar almışlar, te onu bän yazdım Büükelçiliin kara defterinä. Hem te o ne verdik Ana Sözündä o yazıları, onnarı çıkarmışlar orada. Yazêrım hem dä hergün, hem dä çok. Deyecäm, bän sizä söleerim, bän hergün kalkêrım saat 4-tä. Da kalanı kalkınca bän bir şeylär, bir şeylär yazêrım, bu az olacek. Hergün? Hergün. Atkanda uyuyamêêrsın. Yatêrım da erken, yatêrım. Bän okudum bir erdä, ani insan lääzım uyusun 11 avşam saat 1-ä dän gecä, da o dinnener. Da bän savaştım girmää, bän girdim bu ritmä. Bän te o iki saatı uyudum mu, kafa artık işleyincä lääzım. Uyumadım mı ya da uyandım mı, o arada biter, ertesi gün semeliysin. Sınaştınız şindi bu vakıda? Sınaştım. 10 bilim statyaların avtorusunuz. Çalıştınız Komrat Devlet Universitetin studentlerin diplom işlerin bilim uurunda öndercisi. Gagauz akademiin Todur Zanetin yaşamasında ana dilimiz angı eri kaplêêr? Birinci. Bu ne soruş, Polina? Bu birinci er. Bän yatêrım ana dilimnän, kalkêrım ana dilimnän, dua ederim ana dilimnän. Nedän sordum? Düşünersiniz ana dilimizdä mi? Düşünerim ana dilimnän. Bän kimär ki hesap alêrım, ani sölenerim dä ana dilindä. İhtärladık ki, kimär ki sölenerim ana dilindä. Şükür, ayakta mamu. Bän bir şey bilmeerseydim, aarêrım, onu sorêrım, mamo, te bu nicä, te bu. Bän sizä bir örnek söleyecäm. Bän okuyêrım bir, Bilersin, neyä şaştım bän? Bän kötülämeerim. Te o insannar, ani kendilerini sayêrlar kandidat nauk, doktora diil, kandidat nauk. Bän kaldırdım onnarın hepsi işlerini. Maasuz. Okudum. Orada benim studentlerim diplomnıı da yok. Boş o işlär. Ama kabletmişlär. Şindi aaraştırêrım birini, deer ki, yazêr, bir gün çıbırına baaladılar yol bezini, da o gitti düünä çaarmaa. Bän bilerim, ani yol bezi, ölü öldüünän, te o kolaçları sarmaa deyni yol bezi veriler. Dedim, bän beki bu yaşımda bir şey bilmeerim mi? Geldim mamuya, koydum diktofonu, var, dedim, mamo, te bu, te yol bezi, te söleer kolaçları, dedim, mamo, te yol bezi, dedim, bölä baalardılar mı? Dedi, Todi, sän ne, dedi, ölüyä çaarmêêr, dedi, düünä çaarêr, dedi. Orada, deer, baalardılar bir basma, o basma da kalardı sora te o insana, çocaa, ani kim çaarêr düünä. Kim çaarêr? Ama bakın, yazmışlar, da o yerdä almışlar, herda kullanêr, yol bezin maanasınca bölä, yok nicä bölä bir şey. Te bunnar aşağı şey, ama ana dili her gün, her gün eni laflar, her gün eni cümlelär, o üzerä kafada durmêêr, kafa işleer, enileer mi, ihtärleer mi, bilmeerim bunu, ama işleer. Ana dili bana deyni hepsi. Büünkü günnär ne yazêrsınız? Büünkü gündä şindi bän başardım, Aya Mariya söledik, çevirdim gagauzça, Marçelo Mardari var, Pontosun direktoru, yazdı bir annatma Çikori, küçük bir annatma, yalvardı onu çevireyim gagauzça. Bän çevirdim gagauzça, româncadan, doorudan. Sora deer bir gün bana, hadi, deer, çevir onu bana rusça. Dedim, bän o kadar rusçayı bilmeerim. Sän çevir. Çevirdim. Sora bizim Mila Kurudimova çevirdi onu angliycä. Sora bir insan da çevirdi franţuzçaya, da o kiyatçıı çıkardık, şindi çıktı tazä kiyat. Almadım yanıma. Yazdı ikinci bir kiyat, o da annadêr bir uşak için, ani çiinedi maşina da kaldı sakat. Da büün te gelerkän haberleri sesleyerim, te martta çiinedilär o kızçaazı da kırdılar ayaklarını. Sansın yazıcı, Marçelo Mardari görmüş, onu da yazmış. Bunu yapêrım, gençlerin annatmaklarını, dooru deeriz, gençlär küseerlär. Ama dooru deeriz, bölä bir şey, yaşamak gider ileri. Her gün ne var, sade etiştirmää, vakıt az. Vakıt açan da etişersin nesoysa yaşlara, taa da az kalêr, taa düşünersin, ani yaşamanın taa zeedesi kaldı geridä. Aa, ölä düşünmeerim bän. Bän ölä düşünmeerim. Bän düşünerim, ani vakıt ileridä, iş çok, lääzım bitirmää. Lääzım bitirmää, ölä. Allahın yardımınnan ne çekettirdiniz, sanêrım, ani başaracınız. Var bir büük iş, onu beş yıl oldu yazêrım. Herliim o aslıya çıkarsaydı, ondan sora var nicä dinnenmää. Ama şindi vakıt yok. Yok. Dört gecä uyanêrsın, kafa orada. Yatêrsın, kafa orada. Ölä. Çevirdiniz gagauz dilinä Moldova, Rusiya hem dä başka devletlerin yazıcıların yaratmalarını, bölä deyecez, nicä Emineskunun, Vierunun, Druţenin, Georgiţanın, Ahmatovun, Tolstoyun, Lermontovun, Puşkinin, Bacevanın hem dä başka dünneyin yazıcıların yaratmalarını. Pyesa peetlerindän Bayazıt, Jan Rasin çevirili gagauz dilinä da büünkü günnär bulunêr Moldova devletin televizion hem dä radio fondunda. Büünkü günnär beki yabancı nesoysa da yazıcıların çevirersiniz yaratmalarını da? Çevirerim. Benim var dostum Aydarbek Sarmanbetov, kirgiz yazıcısı, bu yıl tamamnêêr 70 yaşını. O proza yazêr. Te onun prozalarını savaşêrım çevirmää, ama çevirmää savaşêrım kirgizçadan. Problema, açan sän okuyêrsın kirgizçayı kirilliţaylan, sän bişey annamêêrsın. Ama açan okuyêrsın latiniţaylan, annêêrsın temel lafları da. Te onnarı savaşêrım, ufak te Marçeloyu çevirdim, Marçelonun annatmasını. Bän sanêrım, ani çevirmektän fayda var. Herliim bir yazıcı çevirärseydi başka yazıcıyı, bän herkerä söledim dä, şindi dä söleyim. Gagauzça te Aydarbek çevirärseydim, gagauzça da lääzım ötsün diil Zanet. Ama Sarmanbetov. Puşkini çevirärseydim, gagauzça lääzım ötsün Puşkin. Ama diil Zanet. Bu en büük problema. En büük problema, ama bunu başararsan, sän dä zenginneşersin. Sän çevirärkän, te şindi bän sizä söleyecäm. Bir muzey açık, hazırlêêr bir kiyat. Oraya girdi altı türkü gagauz dilindän dä. Sölämeyerim, çıktıynan göreceniz. O adam buldu beni, dedi ki, te, bän isteerim, siz çeviräsiniz te bu gagauz türkülerini rusça. Baktım, dedim, çevirsinnär ona, kim bulmuş, kim yazmış bu kiyat. Dedi, yo, dedi, bän annadım, ani sizdän kaarä bunu biri yapamaycek, ölä nicä lääzım. Da bän sizä şindi bir örnek. Gagauz dilindä var bir laf, na sana bir şefteli. Ya da na sana bir alma. Te siz nicä annêêrsınız bunu? На тебе один персик. Da, ama halis maanası, ileri dememişlär, gel öpeyim seni. Demiş, na sana bir şefteli. Maanası, gel öpeyim seni. Na sana bir alma. Gel öpeyim seni. Dememişlär doorudan. Çevirdim, yazdım, nicä siz, orada, na Petri sana bir alma, sän beni unutma. O da deer, na sana Länka bir armut, bana kesmä umut. Şindi armut, meyvaları sölärsä, öpüşmäk. Bän çevirdim, nicä siz dediniz. Возьми ты яблоко, вот тебе яблоко, не забудь меня. Yolladım adama. Sora gecä yarısı düşünerim, dur, o da diil. Ne verecek çocuk ona, deer, na sana bir alma, neredän alma? Kalktım, başladım aaramaa. Gel öpeyim. Da yazdım, dooru deeriz. Bu da gel öpeyim Petri seni, unutma beni. Bölä folklor mu? Folklor. Pek meraklı. Onnarı da çevirdim. Orada altı da maani vardı. Onnarı da çevirdim. Bölä bir şeylär yapêrız çevirmekle. 1989-cu yılda çevirdiniz insan haklarını koruyan deklaraţiyasını, rusça demää, Всеобщую декларацию прав человека. Sizädän bu işi, Todur, kimsey yapmadıydı. Büünkü günnär bir şey, insannarın haklarınnan baalı bir şey çevirersiniz mi? Bän çevirmeerim. Şindi bän sizä bir şey söleyecäm. Birleşik Milletlär başladı işlemää başkasınnan, bän sayêrım, ani te onnar gagauzçayı pek bilmeerlär da koyêrlar oraya. Bän gördüm bir çevirmeyi, yarı-yarıya Türkiye Türkçesini. Ama Türkiye Türkçesi, Türkçe laflar olsa, bu bir problema. Ama orada arap lafları, pers lafları, bän işlemeerim. Beni çaardılar bir kerä, oldu bir büük kongres insan haklarına ilgili. Bän orada bir doklad söledim. Bölä büük dokumentleri çevirmää deyni, yok nicä oynayasınız laflarlan. Lääzım bulasın o lafları, ani te bu laf da başka bir şey, te nicä almaylan. Şeftali. Orada da ölä. Lääzım bulasın. Zor bir iş. Ama başka yapmadım. Beenmeerim bän politika işlerini çevirmää, saa sorayım. Terminneri severim. Onnarı bän kullanêrım Ana Sözündä yazarkan politika için, ama ölä sevmeerim bän kaybetmää vakıt. Nasıl bakêr Gagauziyanın Akademii bizim Ana dilimiz yortusuna? Ana dilimiz yortusunda bän karımnan herkerä giderim Mihail Çakirin mezarına. Bu kadar. Ne büünkü günnär en pek sizi dalgalandırêr? En büük mü? Beni ne dalgalandırêr? İsteerim, ani hepsi annasın, ani büün varız. Yarın var nicä olmayalım. Örnek, Türkiye. Büün insannar beşindä oturêrlar, umut ederlär gelecää, plan kurêrlar, ya gecä deprem da giderlär o 40 bin, 50 bin. Bän isteerim bir iş, ani bir dalgalı bir iş, insan açsın gözlerini, yaşasın büünkü günnän, dalamasınnar biri-birlerini, saplamasınnar biri-birlerini, imesinnär biri-birlerini, kinni içindän atsınnar, zerä kin onnarı iyer. Çok görmesinnär. Te bunnar beni dalgalandırêr. Ama büün yaşamaa, te bän isteerim, ani büün yaşayalım gözäl, te nicä varız, bölä. Bileriz, ani önümüzdä aya, aprelin 30-unda Gagauziyada geçeceklär seçimnär Gagauziya başkan görevinä, neredä lääzım olacek ayırmaa Gagauziyanın öndercisini. Ne soy lääzım olsun gelecää avtonomiyanın başı? Siz ölä bir soru sordunuz, ani gelecek aftanın biz baktık, bileriz kim var şindi. Edi kişi belli oldu, sekizinci dä isteer, karı kolluundan bir insan, sefter çıktı, kimisä keserlär, atêrlar dışarı, hepsi isteer seçilmää. Bana deyni başkan lääzım başlasın ondan, ani brakacek ispolkomda, kendi komandasında sade te o insannarı, kim biler gagauzça. Onnar bence olsun büünkü başkanın administraţiyasında, o önemli diil. O büük ustaysaydı, bana hep o kadar kiminnänmiş o. Bana deyni başkan dönecek suratını ana dilinä, gagauz dilinä. Dönmedi mi? Hepsi boşuna. Kalan işlär hepsi boşuna. Bän bakêrım şindi programalara, adêrlar kuş sütü, adêrlar bilmäm ne, hepsi boş, hepsi belli. Neçin geler, hepsi belli, kim onnarı getirer, neçin başımıza isteerlär koymaa, belli. Şindi sizä gelärkän gördüm bir transparant, bunnar şoy. Adam, bän o adamı bilerim, o gagauz dilinä karşı kaldırdı halk topluşunda elini. Da şindi o deer, ani lääzım gagauz dilini kullanmaa. Sän ne zaman sän tükürdüünü yaladın? O zaman mı, şindi mi? Onun için bana deyni başkan bir, gagauz dili başkanı. Olmayacek gagauz dili, gittik, battık, bitki yadı. Bu kadar. Başka strukturalar için ne isteersiniz sölemää? Hep mi lääzım uzmannar olsunnar, angıları bilerlär gagauz dilini? Bän sayêrım ölä, ani temel taşlarda bän bilerim bolgarları, ani pek gözäl lafeder gagauzça. Bän bilerim rusları, ani pek gözäl. Bän demeerim, ani sade gagauzlar olsun. Diil dooru. Gagauzça bilä. İstärsä çıfıt olsun, istärsä rus olsun, bulgar, moldovan, bana hep, ama gagauzça bilsin. Ama gagauz bir şey yanmêêr, yanmêêr gagauz, yanmêêr. Onun için bölä benim başkanım, Gagauziyanın başkanı bölä olacek. Gagauz dili ilk plana, hepsindän soracek gagauz dili için. Kendi halkından kalkmayacek, kaçmayacek, saklanmayacak, korumaylan gezmeyecek. Halkına saygı, Kişinöva karşı diil, ama Kişinövlan bilä Gagauziyayı korumaa, Gagauziyanın bütün kuvetlerini geeri çevirmää. Bölä başkan, ama bän büün bilmeerim, açık sölemää. Bunun için siz istediniz sölemää, var hepsi kiyatlar, üürenmää deyni, kendi ana dilini taa derindän bilmää, sade lääzım olsun haves. Paradoks onda, ani te o insannarın, siz kendiniz temin çektin, dediniz, ani onnarın çoyu biler. Onnarın kafasında lääzım kırmaa te o psihologiya, ani rusça ön plana çıkarmaa. Onnar biler gagauzça. Te onnar, ani biler, onnar söleer. Ama psihologiya ölä, başkan rusça, öbürü rusça, bän dä rusça. Baksanız, halk topluşunda açan çekettiler ilkin gagauzça lafetmää, öbürü ki, hiçbiri istämeer. Şindi yarısı lafeder, utanmêêr. Orada da utanmayacek, ani te o psihologiyayı kırmaa. Bän demeerim, o pek islää insansa onu dilinä atmaa dışarı. Ama saygı duysun benim gagauz dilimä, benim halkımın vergilerindän para kazanan insan. Ama da Todur, Bakanlık komitetindä dä oturuşlar geçti birkaç sıra gagauz dilindä. Taşıyan suylan deermen dönmeer. O su lääzım aksın. O su da gagauz dili. Diil, ne istedim sölemää, ani var nasıl büünkü günnär kendi ana dilindä toplantıları geçirmää. Var nasıl, ama isteyän yok. Canabiniz annêêrsınız mı? İstämeerlär, siz onnarla lafedersiniz gagauzça, onnar inadına sizä rusça. Te bu problema. Ama bän onnardan taa islää rusça bilerim. Bän onnarı tutêrım, te söleer, cümleyi bilmeer. Yannış lafları kullanêr. Ama o sayêr, ani rusça bilä, bilmeer. Yoksa kuş dilindä, rus kuş dilindä lafeder. Ama onnar için önemli diil. Onnara er, sıcak, para geler, o kadar. Çünkü Todur Zanet o kadar sık gelmeer Gagauziya radio televizionunun cümle kampaniyasına, o kadar sık katılmêêr programalara. Büün varsın kolayınız danışasınız avtonomiyanın yaşayannarına, kär bu yortuya da karşı. İlkin bän şölä söleyecäm. İlk yortumuz geler Paskellä. Hepsimiz saa-selemän etişelim Paskellä. Hepsimiz dua edelim, ani olsun ortalıkta barış, selamet, kavga olmasın. Gözäl karşılayalım Paskellemizi. Gitsin hepsi kötülüklär. Sora 27-sindä gözäl-gözäl bakalım Mihail Çakirin gününü hem onun yanında ana dili yortusunu, ana dili, gagauz dili yortusunu. 30-una da lääzım çıkmaa, isteersiniz mi, istämeersiniz, çıkmaa da sölemää, ani bän varım. Kimin için vereceeniz, o önemli diil, ama lääzım çıkarsınız da gösterersiniz, ani da bän varım, benim hakkım var te bu kiyadı buraya atmaa, nayin bän attım. O zaman sizdä sayacık var. Ama bu benim sölediim gagauzlara, Gagauziyanın insannarına, diil sade gagauzlara. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt, taa bir sıra söleyecäm, geldiniz büün, katıldınız bizim programamıza. Saa olun siz dä. Hepsimizä saalık. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziyanın akademii Todur Zanet. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.